Bonzour tou bann kamarad ki pe ekoute. Zordi dan Lalit nou pe fer enn nouvo seyaz dan sa seri ki Alain Ah-Vee ti koumanse kan linn koz lor Palestinn. E zordi mo pe fer enn introdiksion pou sirtou bann zenn oubien bann nouvo dan politik ki anvi kone ki ete enn konstitision. E dan politik, me ou tap ar sa kestion, ki ete enn konstitision? Parski enn size inpe difisil, li pa enn kestion enn gramatin, kouma dir, kan ou leve, ou trouve ki, we, ki manier nou pou sanz konstitision. Alor, nou fek dan Lalit pibliye enn bann propozision pou si ena bann sanzman konstitisionel. La, li ase kourt. Li sa trwa paz la. Enn sel kote paz. Kapav gagn li lor nou website. Me sa, zot kapav lir tou nou bann propozision aktiel. Me an zeneral, bann sanzman konstitision, zot bann zafer ki nou propoz zot, kan dan realite, nou bit kont enn problem, ena kiksoz ki nou anvi sanze dan enn konstitision. E enn konstitision, nou kapav mazinn li enn kote kouma enn kad, enn ankadreman, sa kalite kad la, enn kad pou enn pei. Alor, li enn kad pou so teritwar e pou so lepep, e li enn kad osi pou ki kalite rezim ena a linteryer sa pei la. E dan ka bann pei ki ti kolonize, kan nou gagn enn konstitision, kouma dan Moris, le 12 mars an 68, lerla sa konstitision, li reprezant enn progre an term demokratik. Me dan progre osi, ena boukou zafer ki touzour, on dirait, reprezant restan sa ansien sistem kolonial, ki, kouma nou tou kone, li sort dan enn ankadreman legal, kot ti ena 100 an lesklavaz. Lerla, 100 an avek lalwa travay sou, kan dimoun ti travay angaze, ti apel sa langazman, kouma dir enn demi esklavaz, demi lepok modern. E nou gagn lot 100, 120 bann ane, kot dimoun travay sou, nou kapav apel li enn esklavaz lapey, plizoumwin. Ek ena lalwa travay pou sa, ki li osi, li res ase represif, pa klerman osi grav ki lepok langazman e pa osi represif sirtou ki lepok esklavaz, me kanmem li enn sistem bien rizid, bien enn opresion pou lamas dimoun dan Moris. Alor, dan Lalit, kan nou ti fek vinn ansam, sa, mo pe koz dan bann lane 70, lerla, nou ti koumanse, anfet, pa kouma enn parti politik, me kouma enn revi, enn revi ki sorti tou le mwa, enn 30, 40 paz, e li ti roule par bann distribiter, ki osi bann dimoun ki ekrir ladan. Savedir li pa ti ena enn ierarsi. E lerla, ena enn lasanble distribiter, enn fwa trwa mwa, ki elir enn komite redaksion. Sa ti apel Lalit de Klas alepok. Samem seki pou vinn Lalit. E kan nou ti koumans Lalit de Klas, enn de bann premie item ki ti lor azanda, ti kestion Diego Garcia. Alor, kan nou zwenn ansam ek bann Chagosien, alepok ti apel, Chagosien ti apel zot mem, ek nou ti apel zot Zilwa. Savedir dimoun sort bann zil. E lerla, zot ti vinn dan Moris pou vinn lopital, oubien pou aste bann zafer ki pena laba. Sa, enn fwa par enn de bann ane, zot vinn vizite, lerla zot retourn dan swa Diego Garcia, Peros Banhos, oubien lezot zil dan Chagos. E kan nou koumans sa lalit la, bann premie manifestasion, kan pe sort dan leta dirzans ki ti ena dan Moris dan bann lane 70, akoz rapel otour lindepandans, bann lafors anti-lindepandans ti ase for dan Moris, parski Moris, rapel, li enn settler colony, e dan bann plas koumsa, bien souvan, ena enn gran lalit par bann klas ki bien, bien pwisan kont drwa de vot, kont sifraz iniversel, apel sa, e lerla kont lindepandans. Alor, otour lindepandans, sa bann lafors la inn donn koudme pou provok seki dimoun ti apel bagar rasial oubien lager rasial, ki ti vinn pli grav sirtou dan Port Louis. Alor, dan sa lepok la, ti ena anplis bann Chagosien ki pe res laplipar dan Port Louis, dan Cassis, Bain des Dames, dan Baie du Tombeau. E bann premie manifestasion, kan pe sort dan sa leta dirzans la, ti lor Diego Garcia. Nou ti apel Chagos Diego Garcia alepok, e nou pa ti ena tor, nou apel li Diego. Parski Diego Garcia, li sours problem. Alor, tou dimoun ti, kouma dir, pe ariv kone ki otour lindepandans, seki inn arive, se Grann Bretagn inn al kont lalwa internasional e li pa finn dekoloniz Moris. Parfwa nou pa satisfe ek sa nom Moris la pou nou pei, e nou pans nou ti bizin ena enn deba nasional. Kan nou pe koz repiblik, petet nou bizin adopte sa mo Mauritius enn zour, hein? Parski kan nou pe koz Moris la, nou pe koz seki zordi repiblik la net. Me kan nou realize ki Grann Bretagn inn fer, li inn koke enn gran bout dan teritwar Moris, kan li pe dekolonize, e li kiksoz ki ilegal. Alor, kan nou koumans sa bann manifestasion, nou pa pe zis manifeste dan lari, akoz nou enn group ki fer bann lartik, tousala pou revi. Nou bizin konpran sitiasion bien, pou konpran kont ki nou pe lite vremem. Ki'nn arive pou Grann Bretagn ena toupe pou pran lamwatie enn pei kan li pe donn lindepandans, pa gagn drwa. E lerla, li'nn fer li kifer, tou dimoun inn kone sa lepok la, pou ki li kapav lwe enn parti, seki li'nn koke, ar enn reseler, dan form Letazini, ki li, li pou met enn baz laba. Sa lepok la pe zis realize ki li pe vinn enn baz, pa enn stasion kominikasion, se pa ki zafer. Alor, ena bann manifestasion, e lerla nou al get dan konstitision Moris, samem nou pe koz konstitision, me ki konstitision dir? Parski kan Grann Bretagn pe donn lindepandans, li pe donn enn konstitision. Normalman, enn konstitision, kouma mo ti dir dan koumansman, li definir enn teritwar e li definir enn lepep. E lerla, li definir ki kalite rezim, ki kalite drwa ena dan sa pei la. Alor, li enn pei e li enn leta. Nou kapav servi sa mo la dan enn fason similer kan nou pe koz konstitision. Lerla ki nou trouve, nou al get dan konstitision, e nou trouve ki sa konstitision ki Angle inn kite kan li pe, kouma dir, akord lindepandans. Li dir koumsa, mo pou lir li an angle avan, hein, pou dimoun ki konn angle osi gagn li la, mo pou tradwir li. In this constitution, Mauritius means the territories which immediately before 12th of March 1968 constituted the colony of Mauritius. In this constitution, Mauritius means the territories, pluriel, which immediately before 12th of March 1968 constituted the colony of Mauritius. Korek? Dan sa konstitision la, Moris, Mauritius, ve dir teritwar ki, zis avan 12 mars 68, ti konstitie koloni Moris. Lerla, kan nou trouv sa draftaz, nou dir, "Be sa li louch." Li louch net, parski li sipoze definir ou teritwar. Kouma dir, Mauritius is a country which consists of the island of Mauritius, the island of Rodrigues, the island of Chagos, and Diego Garcia, the island of Rodrigues, the island of Tromelin, et cetera. Me tousala, li pa pe dir kifer, parski enn kanay inn deroule. Enn zafer ilegal inn deroule, enn zafer imoral inn deroule. Nou fini kone par sa. E lerla, anfet, depi bann lane 70, kan ena sa gran mouvman otour enn MMM alepok ki ti reprezant lintere klas travayer. E nou, dan Lalit de Klas, nou ti form parti dan sa mouvman la. Ti pe ena bann sindika, e sakenn ti ase indepandan dan sa mouvman la, depi, kouma dir, leadership. Li pa ti zis enn parti, li ti enn mouvman. E enn de bann viktwar ki finn ena, kan MMM finn eli, nou, dan Lalit de Klas, nou ti fini kit MMM, mo pe presiz enn zafer, avan ariv sa eleksion kot li pou gagn 60-0. Me nou soutenir li. Parski nou fini kone ki li'nn fer de, kouma dir sa? Konpromi? Konpromision plito, ki pou fatal pou li antan ki enn reprezantan klas travayer, e nou ti ena rezon. Alor, nou ti fini kite, me kanmem, nou soutenir, nou dir li pli bon ki sa bann lezot parti la, lor tel, tel, tel pwin dan zot program. Me dan zot program, ti ena pou, kouma dir, reinifie Moris, savedir pou revandik inklizion Diego Garcia ek Chagos dan teritwar Moris, osi bien ki Tromelin, me nou pa pe konsantre lor la zordi, Tromelin osi. Alor, seki MMM inn fer kan linn vinn o pouvwar, enn de bann zafer inportan, se linn met dibout enn select committee pou etidie an detay ki manier finn fer sa detasman la. E anfet, sa ti enn kontribision inportan. E pli tar, an 92, MMM ansam ek MSM, kan zot vinn o pouvwar, ankor enn kout, zot inn fer Moris vinn enn repiblik, ek lerla nou gagn definision nou teritwar ki ti already deza la an 68. Me remarke bann Angle, zot pa dir Moris, li teritwar ki avan 12 mars 68 ti konstitie koloni Moris. Li dir zis avan. An angle, li dir immediately before. Koumadir li plis ki zis. Touzis avan. Immediately before. Kifer? Parski an 65 ki Britanik inn kokin Chagos. Alor, zis avan, pa seki ti Moris inpe avan, me seki zis avan. Alor, koumadir zis pou dir ki manier kan nou pe, dan LALIT, kan nou inplike dan sa lalit pou reinifikasion pei la, pou dekolonizasion konplet, ki osi, imazine, sa lepok la, nou osi dan enn lalit ki sort dan lalit kont Vietnam, kot ena enn lager. Tou dimoun ti kont sa baz la. Nou kapav dir dan tou sa bann manifestasion la, ferm baz Diego, ferm baz Diego, sa ti so, ki mo pou dir, sak ler li enn koze ki sorti. Alor, li ti vremem inportan pou tou dimoun, ki li Chagosien, ki li Morisien, ki ti dan sa mouvman la, dan bann lane 70, 80. E depi lerla, savedir, nou kone ki manier enn konstitision li definir, par exanp, pou teritwar, kan nou trouve ki li drafte konstitision dan enn fason osi bizar, pou dir, pa dir ki so frontier, li zis dir Moris, li konstitie de tou bann teritwar ki ti konstitie zis avan ki li gagn lindepandans. Savedir kan bann la fini kokin. Alor, so draftaz konstitision, li inportan, e dan konstitision Moris, enn de se bann zafer inportan, se kisannla so, ki kote so teritwar fini, e kisannla so dimoun, kisannla so popilasion. Kan mem lot kou nou bizin enn sesion enn zour lor kisannla so popilasion, parski sa osi dan LALIT nou ena zordi aktielman enn ka konstitisionel. Lor kisannla, koumadir, enn dimoun Moris, enn Morisien, kisannla enn sitwayin, kisannla ena nasionalite. Momem, mo met sa ka la, me ansam ek bann kamarad LALIT, avek nou bann avoka, pou met enn ka konstitisionel, parski gouvernman aktiel inn vinn ek enn lalwa pou dir ki si ou'nn gagn ou sitwayennte, kouma mwa mo'nn gagne atraver maryaz avek enn Morisien, kouma mwa mo'nn gagne avek maryaz avek Ram, lerla, sa sitwayennte la, pou premie fwa, li pou kapav rase par Premie Minis oubien Minis Linteryer. Pou lemoman, li tradisionelman enn Premie Minis mem. Alor, nou met enn ka, ek lerla sa fer nou konpran osi ki ete enn konstitision, nou met enn ka pou challenge ki sa lalwa ki'nn pase lane dernier, li enn lalwa ki, li anfet, li pa an akorite avek konstitision. Parski konstitision, li koumadir enn lalwa ki pli inportan, pli difisil pou sanze ki lezot lalwa, be, bann lezot lalwa bizin an konformite avek konstitision. Zot pa kapav al ankont seki konstitision definir. Alor, ala li la, enn de bann fason ki nou kone lor ki ete enn konstitision, se kan nou se fer enn referans sinp a Konstitision Moris pou kone ki'nn arive pou Diego ek Chagos. E lerla sa draftaz bankal inn fer nou realize ki alalong, wi, nou pou gagne. E anfet, dan LALIT, nou kapav dir, ansam ek boukou lezot dimoun ki donn boukou koudme toutolong, hin, mouvman sindikal, sirtou Chagosien, alepok bann frer Michel, la MMM dan sa bann lane avan, ena boukou, boukou dimoun. Ena bann avoka, ena bann artis, ena tou kalite dimoun ki'nn donn koudme. Bann gran santer, inn fer bann zoli sante lor Diego. E lerla, dan LALIT, petet plis ki tou lezot dimoun lor letan, nou finn amenn sa lalit Diego ek Chagos. E anfet, nou bizin dir, ariv 2019, nou'nn reysi fors gouvernman siksesif, hin, Travayis avan, lerla MSM, pou al dan bann instans Nasion Zini e pou revandik Chagos, e nou'nn gagne, nou'nn gagne. Asterla, Britanik ek Amerikin bizin azir. E tou depann, pa zis lor nou, me lor balans de fors dan lemond. Parey kouma nou pe trouve pou Palestinn, Palestinien tousel, zot feb, me kan lepep amerikin oubien etidian amerikin koumans bouze, samem linportans bann zenn, sa linportans nou pe fer sa kalite kozri la, pou dimoun kone ki manier sa bann lalit la devlope e ki manier ou gagne. Li aksion dan lari, konpran ki ete konstitision ek lalwa, travay ansam avek lezot dimoun dan Moris e osi andeor Moris, e sirtou dan ka kouma Diego, ansam avek dimoun dan klas travayer ek etidian, dan Grand Bretagn ek dan Lamerik. Parski sinon, nou ena enn bout nou glob, sirtou dan lepok kot ena polision, e polision militer, li enn de bann polision pli grav ki ena, ena enn baz polian net dan teritwar pou lekel nou demokratikman responsab. Parski bann dimoun dan Lamerik, zot pa mem kone ki zot pei ena enn baz dan Diego. Amwin zot dan militer, kapav zot inn stasione laba, oubien zot ena enn koleg ki'nn stasione laba pou enn an, sepa ki zafer. Me pou bann dimoun Britanik osi, asterla, atraver sa bann ka lakour, ka ki Chagosien inn mete, group refizie Chagos, e osi atraver bann ka ki gouvernman inn mete, gouvernman siksesif, ek bann rezolision dan Nasion Zini, e lerla, boukou dimoun inn koumans kone. Nou osi dan LALIT, nou fer enn gran kanpagn internasional. Nou'nn al dan, mo kapav dir, komie pei pou koz zafer Diego. Ram Seegobin inn al dan Lamerik mem ek dan Lostrali. E li'nn bien explike ki manier bann baz militer, zot reprezant lager eternel ki Lamerik ek tou so bann alie oksidantal toultan pe antretenir. Alor bizin pa zis dir non a lager, kan ena lager, atann lager, lerla dir, non, lager nou pale. Non, bizin atak bann baz. Lamerik, li ena 700 baz. Nou bizin fer li ferm sa bann baz la, donn enn lot travay kreatif pou tou dimoun ki travay dan baz, aret fer sa travay destriktif. Tou dimoun ki travay dan lindistri armaman, parey, ferm sa bann lizinn la, konverti zot pou ki dimoun travay dan kiksoz ki kapav rezener ek organiz lenerzi renouvlab, avek sa mem kapital, ek sa mem travay ki fer, e dan enn fason demokratik. E remarke, ankor enn fwa, mo fer enn konparezon ek Palestinn, tou sa bann etidian dan Lamerik, dan Lafrans, dan Langleter, dan Sidafrik, dan Lamexik, zot pe fer bann manifestasion, e isi nou fer manifestasion osi, nou dan LALIT, nou dan enn fron, Solidarite Morisien avek lepep Palestinn, nou fer nou bout ladan, nou fer de manifestasion lari. Nou fer sa bann manifestasion la, an gran parti, pou nou gouvernman ek pou bann etidian, zot pe fer li pou zot liniversite, boykot Izrael. E zot inn trouve ki boukou sa bann liniversite, zot fon, zot fon pansion ek tou zot bann gran fon, zot bann gran institision, li ena boukou, zot sakenn ena lien ek lindistri armaman e avek lindistri armaman lie avek Izrael, ki pe fer sa lokipasion militer ilegal dan Palestinn. Parey kouma UK ek USA, Grann Bretagn avek Lamerik, pe fer enn lokipasion ilegal militer lor teritwar Moris. Kifer mo met boukou lanfaz lor sa bann mo la? Kapav enn mani, me kapav osi parski li enn zafer ki parfwa nou pa realize. Ou kone tou sa bann ONG, mem parfwa bann lagazet, bann media, zot aksepte pou travay ansam avek lanbasad Lamerik isi, kan li ena enn baz lor teritwar Moris. Me li, on dire kan ou sou lokipasion militer kouma nou dan Moris ete, sa li enn lalign rouz, ou pa fer sa ou. Alor nou, nou bizin reflesi lor tou sa bann size la, anmemtan ki nou azir. Alor nou ena bann tou kalite protestasion, nou dimann tou bann zenn kontakte nou dan LALIT, donn lide, vinn aprann ar nou, nou aprann ar zot, nou amenn lalit pou ki li vinn enn realite, ki nou reinifie nou pei, pou nou ferm sa baz la. E pou anmemtan, tou bann Chagosien ena enn demokrasi rezional, kan zot reetablir dan totalite Chagos. Sa, koumadir, dan LALIT, sa nou bi. Anplis, bann Chagosien merit enn reparasion. Mo ti pou dir konpansasion, me pa konpansasion, li pli grav, enn reparasion pou ditor ki zot inn sibir. Zot ki inn sibir plis ditor. Morisien inn sibir ditor, me zot inn sibir enn derasinnman forse antan ki tou dimoun Chagos, tou sa bann lil la. Inn fors zot, fors zot pou vinn lor lil santral, lil Moris, main island. E inn kit zot koumsa mem, dan dok, dan bann dernie vwayaz. Ena dimoun kan li'nn rod retourne, li pa'nn gagn bato. Me tou sa lalit la, atraver lalit dan lari, ki dan LALIT, souvan nou finn fer dimoun kone ki pe arive otour Chagos. Me lerla osi nou bizin konn Konstitision, e ki manier Konstitision bizin definir teritwar. Lerla kan nou kone ki Konstitision definir teritwar, lerla nou kone ki pou revandike. Par exanp, dan LALIT nou revandik enn sanzman konstitisionel ki bar fizikman tou bato de ger depi tou larad Repiblik Mauritius, Repiblik Moris. Savedir, Port Louis ena larad, bato de ger non. Port Mathurin, bato de ger non. Diego Garcia, bato de ger non. Agalega, bato de ger non. Sa, koumadir, li bizin vinn kiksoz pou lekel nou lite pou met li dan lalwa ki pou nou. Parski dan Konstitision, so premie fraz dir, Moris li enn pei ki enn, li enn pei souvrin, savedir nou pa bizin soumet a lezot dimoun. Dimoun ti dir, "Ah, Moris tipti, Letazini, Langleter gran." Non, nou enn leta souvrin, nou pa bizin kourbe, nou pa bizin ranpe. Nou enn leta souvrin, demokratik. Demokratik pe dir ki? Pouvwar dan lame lepep. Nou kone li pa dan nou lame, me li dir dan nou Konstitision li dan nou lame, anou fer li vinn dan nou lame, par ranforsi li. Alor pou zordi, ena de size mo pou koze. Sa enn, ki manier nou, nou trouv pou rant dan Konstitision lor sa size Diego. Enn deziem zafer inn ariv nou dan LALIT. Enn tigit apre sa, mo pe koz bann lane 70, kan mo'nn koz koumansman LALIT lor Diego. Dan bann lane 80, pou premie fwa, nou pou poz kandida dan enn eleksion zeneral. 83, LALIT pou align kandida. Me LALIT toultan ti bien amenn lalit kont kominalis. Anfet, MMM ti koumans sa, sa mem nou ti dan MMM osi. MMM ti ena so slogan prinsipal, pe la pe sort dan bagar rasial. So slogan, lalit de klas, pa lalit de ras. Bon? Get ki li pe dir, bagar rasial, se kan ou trouv ou konpetiter oubien lennmi enn lot kominote. Non, non, get klas. Klas sosial, li inportan pou amenn lalit, parski bann klas oprime bizin inifie pou protez zot drwa ek pou rod nouvo drwa ek finalman pou gagn enn kalite Konstitision enn zour kot tou dimoun egal. Egal, reelman egal. Alor, nou ti kont kominalis. Lerla, kan nou pe poz kandida, nou trouve ki ena enn kloz dan Konstitision ki dir, anfin, li enn bout alafin Konstitision. Sa kloz la dir, si ou dan enn parti, e parti la pe align kandida, sak kandida kan li met so non, wi, li pe aksepte pou poz kandida, li bizin met so kominote. Pa ninport ki kominote ki li mazine, li gagn drwa swazir ant kat zafer dan Konstitision. Kouma dir, Hindou, sa enn relizion, Mizilman, enn relizion, Sino-Morisien, enn zafer zeografik kot ou granparan sorti, e Popilasion Zeneral, savedir tou leres dimoun. Manier sa inn vini istorikman, en, mo fer enn ti digresion. Ou kone lontan, ti ena popilasion an zeneral, lepok esklavaz, kot Franse la, ek mem kan Angle inn vini pou enn bon bout letan. E lerla, pandan 19em siek, savedir 200 bann ane de sela pou vinn 100 bann ane de sela, dan sa 100 an la, seki inn arive, se finn ena boukou imigran. E sa bann imigran la, inn sort Lenn, e dan komansman, pandan 100 an oubien plis, zot ti apel Indo-Morisien. Zot pa ti get sipa ki relizion, Indo-Morisien. E ti ena dimoun depi Lasinn, sa ti Sino-Morisien. Alor, pandan boukou resansman, zot ti gagn sa klasifikasion. Popilasion Zeneral, savedir tou dimoun ki ti deza la avan gran limigrasion, lerla Indo-Morisien ek Sino-Morisien. Lerla, li enpe lie avek partision dan Lenn, kot gagn enn gran bagar, kan, dir dan Lenn, otour partision an 48. Apre sa, finn ena enn lefe osi dan Moris, kot finn ena enpe, kouma dir, mank konfians parmi bann, sirtou bann elit dan sa enn kominote koumans vinn, dan enn sertenn sans, de. Alor, pou poz kandida, e mazinn sa lepok la, en, nou pe al poz kandida an 83, nou omilie ek nou form parti enn gran mouvman ki, parey kouma zordi nou ena Solidarite Morisien avek Lepep Palestin, SOMALP, me avan ti ena enn fron komin ki ti, kouma dir, enn, ki manier dir sa? Enn anset pou sa SOMALP zordi, li ti apel SOMAP. Tou dimoun ena enn sertenn laz pou rapel li, Solidarite Morisien Anti-Apartheid, apartheid an Sidafrik. Mwa, mo sort Sidafrik e mo ti dan lalit anti-apartheid laba, kan mo ti enn etidian. Dan bann lane 68, parey kouma lezot pe rapel, me dan Sidafrik, mo ti dan sa bann gran, gran, gran mouvman la. Me lerla, isi osi, dan LALIT, e ti ena enn parti dimoun dan MMM, dan MMMSP, enpe dimoun dan Parti Travayis, kouma James Burty David, e ti ena bann dimoun dan IDM, ki ti form SOMAP alepok. Alor, nou anti-apartheid, parski nou kont sa zafer klasifikasion par kominote ek par ras. Nou pa dakor ar sa. Nou dir dimoun dan politik, ou vinn ansam akoz ou partaz bann mem lide, oubien akoz ou ena bann mem lintere de klas. Sa de zafer la, en. Alor, lerla, nou dir, me ki nou pou fer? Parski pou poz kandida, ou bizin met enn ant sa kat zafer la, sinon lakour, Konstitision dir, pa enn sinp lalwa, dir ou pa pou kapav poz kandida. Lerla, mo rapel, parti la inn deleg mwa ek Ram al get enn gran avoka, pran konsey. Nou al get enn avoka ki ti osi dan politik. Li, li ti poz kont Gaëtan Duval e kont Jules Koenig dan Kirpip. Li ti kouma dir enn radikal kan li ti zenn. Me kan Ram ti kolez, li ti al ekout so bann miting par bisiklet. Me antouleka, nou'nn al get Guy d'Arifat, savedir li ti boukou pli gran ki nou. Nou'nn al get li. Ram ek mwa, nou'nn dir, nou'nn gagn lide, nou'nn propoz li, nou dir, get sa, nou pa'le klasifie nou pou poz kandida kouma konstitision dir dan parti Lalit. Lerla, li'nn dir, anfin, anfin, kifer? Nou donn li nou explikasion. Lerla, li'nn dir, me ki zot pou fer? Lerla, nou dir, nou anvi fer tiraz o sor, parski nou ne koumsa par sans. Alor, nou fer tiraz o sor, nou met sa. Lerla, li'nn dir, non, se ridikil. Li koz enpe franse, li trouv sa absoliman absird. Lerla, Ram inn dir, me get konstitision bien. Alor, Guy Ollivry tir so konstitision. Li dir, wi, par ou kominote, enn ant sa kat la. Lerla, Ram dir, me ki manier ou definir sa konstitision la, dapre, definir sa mo kominote la? Ki manier ou kone dan ki kominote pou met, enn dimoun met li? Ki manier li kone? Konstitision dir par so, an angle, way of life. Kouma dir, so fason de viv, so manier de viv. Sa ti deza fer mwa mari soupsone, parski dan Sid Afrik, kan zot klasifie dimoun, dan apartheid, hein, li ti par way of life. Zot pa ti anvi admet ki li rasial, hein, ti par way of life. Lerla isi mem zafer, ou fini trouve li ena enn parfin apartheid ladan, mem mo, mem mo. Alor, lerla, Guy Ollivry inn dir, non, me se ridikil. E lerla, Ram inn dir, me par exanp, Guy, ki manier, ki mo pou mete pou mwa? Guy d'Arifat inn dir, mais tu es un hindou. Lerla, Ram inn dir, anfin, pa telman, pena nanye ki fer mwa krwar ki mo enn hindou. Lerla inn koumans dimann eski ou manz bef, lot, lot, lot. Guy d'Arifat inn dir, me antouleka, ou papa hindou. Lerla, Ram inn dir, kapav, me pa li ki pe poz kandida, mwa ki pe poz kandida. Deba ale koumsa, hein, Guy d'Arifat kontan enn lager. Lerla, finalman, li inn dir, ale, right, me li ankor enpe ridikil. Lerla, Ram inn dir, pou mo madam, Lindsey, ki li bizin mete? Lerla, Guy d'Arifat fini kone Ram pe al may li la. Li dir, non, me sa, li enn popilasion zeneral, sa. Lerla, Ram inn dir, me nou way of life, li idantik. Nou way of life, li parey. Lerla, finalman, Guy d'Arifat inn dir, wi, li paret enn zafer defansib. Argiman inn al boukou pli lwin, hein, lor plizier reynion. E lerla, on dire nou finn challenge sa bout dan konstitision. An mem tan, nou fer forom, nou fer manifestasion lari, ti ena tou an 82, ti ena bann gran manifestasion, mem avan sa. E lerla, nou, pou sak eleksion, mem ziska 2019, nou fer sa protestasion dan sa fason la. Me anfet, nou kone ki pou sanz enn konstitision, fode ena mobilizasion, sa klas dimoun ki pou benefisie depi sanzman la. Klas dimoun ki pou benefisie. Me klas dimoun ki pou benefisie kan pena kominalis, se klas travayer. Dimoun dan tou bann ierarsi, e dimoun ki dan patrona. Zot kone ki zot fer boukou divide and rule, zot regne par divize. Kouma lepok kolonial, nou ankor pe viv so bann sekel, kot li pli fasil pou kolonizater regne kan li diviz dimoun par tribi, par relizion, e nou ankor perpetie sa. Dan politik, kot li bizin enn plas kot ou lide reprezante, ki kalite program ou ena, program, se enn konpreansion an komin ki nou bizin fer pou fer pei la bon, pou fer lemond bon. E zordi, pa zis pou fer lemond bon, pou anpes lemond fini par nou prop, kouma pou dir, inkapasite pou kontrol sa sistem kapitalis debride, ki pe polie planet, ki pe rwinn ziska nou klima o nivo mondial, ki pe menas lager nikleer. Zordi, ena, LOTAN pe anserkle Larisi, nou ena enn menas enn lager nikleer. E alor, nou bizin ena kontrol demokratik lor tou. Li vinn bien inportan. E klas travayer, savedir dimoun oprime, ena pou gagn linite, pa divizion par kominote. Pou nou kapav remet an kestion sa regn sistem kapitalis, nou bizin ena linite. E kominalis, li diviz dimoun. Alor, nou, nou lit kont sa lalwa la ek nou anvi li sanze. Me so bi, se pou mobilize, mobilize ase. Nou pa sanz li par kouma enn zafer teknik, hein. Nou met dibout enn komite, bann gran koko legal, bann gran avoka. E lerla, zot, zot asiz ansam, zot mazinn enn bon konstitision. Non. Enn konstitision, li form parti enn prosesis kan ou pe sanz lemond. Li bizin korobor avek seki ou pe lit pou sa mem. Kouma dir, manier nou, nou trouv li dan LALIT. Alor, sa, li donn enn lide, kouma enn ti introdiksion, kan nou apros amannman konstitisionel. Dan nou program elektoral, pou sa eleksion zeneral ki pe vini, nou ena bann propozision pou sanz konstitision. Ena enn seri, mo ti montre so bann fey, trwa fey koumsa, kot ou kapav gagn li. Kapav gagn plis detay, ena enn liv 230 paz koumsa, lor Diego, ki nou tire, ek enn lor kominalis, egalman enn gro liv. E kapav gagn laplipar seki ladan, oubien tou, lor nou site osi. Savedir ou kapav fouye, aprann, me zis pou dir, nou bann kalite dimoun ki pe anvi inifie e mobiliz ase boukou dimoun ordiner dan Moris e dan lemond, pou ki nou kapav sanz seki apel klas ki o pouvwar. Klas o pouvwar, li toultan finn sanze depi ki ena diferan klas. Laplipar nou listwar, nou pa ti ena klas diferan, limanite. 250 000 bann ane, dizon, nou ale san klas. Lerla bann premie regn inpe partou ti enn bann regn teokratik, savedir par bondiezri, par enn relizion ki regne. Par exanp, dan Lerop, kouma nou lir dan bann liv listwar, e parey dan Lenn, parey dan boukou plas dan Lafrik, me dan Lerop, li ti enn regn par Vatikan. Li, so leta ti al ziska Skandinavi, ziska Lairland, ziska lwin, partou dan Lerop. E li ti al ramas tax ar dimoun, Vatikan, e li ti al fer so zidisier, al ziz dimoun, e li ti met bann lalwa teokratik. Kouma dir, enn form fondamantalis. Sa bann premie klas dirizan. Lerla, dousman, dousman, enn par enn, bann leta dan Lerop inn met dibout bann leta feodal. Savedir bann lerwa, larenn, zot inn regne pa zis avek lagras de Die kouma bann avan, me akoz later la pou zot. Zot inn dir, me sa, nou kontrol sa rwayom la. Nou, ek nou bann fami, ek nou bann klas, nou propriyeter, ek later la pou nou, lezot dimoun zis travay isi, kouma dir. Enn semi esklavaz, sa ki ti regne apre bann teokrasi. E lerla, nou gagn kapitalis depi 200, 250 bann ane. Dan bann premie plas gagn li Langleter, Laoland, lerla Lalmagn, Lafrans. On dire, lerla li vinn partou dan lemond, enn regn par klas kapitalis. Savedir nou konstitision, li enn konstitision ki donn drwa, sirtou pou kapitalis kontinie regne. Ar so kapital prive. Sa so bi. Alor nou, nou anvi enn zour mobilize ase pou nou gagn enn konstitision ki protez lintere tou dimoun ki travay pou viv. E lerla, kan tou dimoun vinn tou dimoun ki travay pou viv, savedir nepli ena enn klas kapitalis separe, lerla ou pa bizin ena enn ta lalwa. Parski boukou sa bann lalwa la, zot la pou anpes, kouma dir, debordman dan lamas dimoun ki oprime. Nou, nou pe bizin travay e rente toulezour, toulesemenn, toulekinzenn, toulemwa pou enn lapey, sinon nou ek nou fami, nou pa kapav sirviv plis ki 6 mwa, dizon. Nou, nou enn esklav lor boul later. Nou pena akse a later pou plant kiksoz pou nou viv. Nou pa mem lib pou vwayaze. Me nou ena pou challenge sa sistem ki pa ase demokratik la. Alor, ozordi, nou get sa de zafer la bien diferan, Diego, e kan poz kandida, bizin fer enn espes klasifikasion pou oumem kouma kandida, kouma enn apartheid. Sa de zafer la donn enn ti introdiksion ki manier nou dan LALIT trouv teori ek pratik mars ansam. Alor, si zame kiksoz ladan interes ou, santi lib kontakte nou.